Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti Be Afrika, ita ti koli, ita ti wali, amolenge ti mbi, a-ata ti mbi, ayaya ti mbi, ababa ti mbi. Mbi bara ala kue kue kue. Mbi hunda na Nzapa titene abata ala, abata i, abata aCentrafricain oko oko oko, na ya ti sewa ti ala, na ya ti da ti ala, na place ti kua ti ala, na ya ti bongbi ti Nzapa oko oko ti ala. Wala mo ke musulman, wala mo ke chrétien, wala mo ke animiste, wala mo ke kimbanguiste, wala mo ke maoïste, wala mo ke mooniste. Nzapa oko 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 ti sese so e yeke sara so, kota Nzapa ni lo yeke gi oko na yayu so lo leke sese, lo leke le ti nduzu, lo leke akota ngu, lo leke asusu, lo leke anyama, andeke ti mara ni kue kue kue. Lo leke e azo si lo mu na e zendo, lo bénir, lo bénissait e. Atene e du ngbi place oko, e du amolenge gbani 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 titene e leke kodro. Parce que kodro so Nzapa aleke akotara ti e, Adam et Ève, si aza ala daa lani so, kodro so lani ayeke paradis. A iri ni atene jardin d'Éden. Ayeke na ndo so nzara ayeke ape, toto ayeke ape, kui ayeke ape. Adam et Ève, ala yeke te kobe nzoni, ala yeke lango nzoni, ala yeke baa nga li ti ala sioni pepe. Ala hinga ye so atene iri ni ayeke bira ape. Mais tongana ala commencé ti du, amolenge acommencé ti ga, amolenge ti akoli ayeke ga daa, amolenge ti awali ayeke ga daa, kodro ti ala acommencé ti kono. Kota pendere sese so Nzapa amu na ala so, ala wani ala buba ni. Ala wani ala buba sese ni. Sese ni abuba. Ni laa laso mbi na mo so e yeke aCentrafricain na aCentrafricaine, Nzapa amu na e aussi sese ti e so ayeke jardin ti e, so ayeke paradis ti e. E buba paradis so, e buba jardin so. Ni laa si e yeke pika li ti e titene e sara kue jardin so Nzapa amu na e so akiri aga. Nzoni kodro so Nzapa amu na e so akiri aga, titene siriri akiri na ya ti kodro ni, si e duti na ndö ti kodro so titene e vivre, e jouir na vie, titene kekereke fade e yeke kiri ande na Nzapa kâ. Baa, Nzapa amu sese na zo oko oko na mara ti so lo sara na ndö ti sese oko oko. Mbi tene kozo zo ni lani so ayeke Adam et Ève. Lo mu na ala sese na mbage ti Irak kâ. Après, lo baa que ye so ala sara ayeke nzoni. Mais na peko ni ala ke yanga ti lo so, lo disperser amolenge ti lo na ya ti akodro oko oko. Lo mu kodro ti Poto, lo mu na amunzu. Lo mu kodro ti aChine, lo mu na aChinois. Lo mu kodro ti aAmérique, lo mu na aAméricain. Lo mu Angleterre, lo mu na aAnglais. Lo mu Afrique du Sud, lo mu na azo ti Mandela. Lo mu Oubangui-Chari so aga République centrafricaine, lo mu na e. Kodro oko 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 ayeke na richesse ti lo. Ni laa mo baa laso, mara oko oko na ndö ti kodro, na ndö ti continent ti lo, ala yeke bongbi tere, ala yeke sara kue titene kodro so Nzapa amu na ala lani so si abuba so, il faut akiri na place ni. Baa tiri ti mbi na mo Centrafricain titene e sara si kodro ti e akiri na ya ti so a iri atene ayeke jardin d'Éden ti République centrafricaine. Mo kpe, mo gue na ndo wa, mo gue na exil, wala babâ ti mo na mama ti mo ayeke zo ti Centrafrique si lo gue lo du mo na Canada, wala lo du mo na Tchad, wala lo du mo na États-Unis, wala lo du mo na Chine. Mo peut ti wara nationalité ti akodro so kâ kue. Mais mene ti mo ayeke mene ti Centrafrique. Mara ti mo, même si mo yeke na nationalité ti kodro ni, mara ti mo ayeke centrafricain. Même si mo yeke na nationalité centrafricaine ape, nationalité ni ayeke na ya ti mene ti mo. Na ndo so mo yeke daa ka so, même mo hinga yanga ti kodro ti azo ni tongana nyen so, fade ala tene mo atene mo baa mo yeke wande. Parce que abaa poro ti tere ti mo ayeke nde. Abaa façon ti sarango ye ti mo ayeke nde. Même si adu mo kâ si mo kono kâ, mo hinga a-accent ti yanga ti kodro ni kue, tongana mo zi yanga ti mo ape, fade mbeni zo ahunda mo ande atene mo. Mais mo londo na ndo wa laa mo ga. Mo baa, mo hon gba, mo tene ah, mo yeke d'origine ti kodro tongaso. Mais tongana Nzapa amu na e kodro ni awe. E buba ni. E azo so e yeke na li ti kodro ni so, e buba ni mingi. E nzi nginza ni. E fâ azo. E za azo na kanga gi senge senge. E sara sioni poroso. Alors que e doit titene e bongbi tere ti e kue. So a iri atene kodro ni ayeke république, ayeke so tongana e kue e bongbi tere, e ma tere, si e soro mama ndia ti e, e soro agbia ti kodro, e soro adéputé, e soro amonsieur le maire. Si ambeni ayeke mu ala na décret. Ayeke so titene e bongbi tere ti e, e leke kodro ni, si nginza ti kodro ni amai, si e peut titene e vivre, hein, na nzoni ti nginza so awe. Mais kua so e sara depuis so 1960 jusqu'à laso ayeke kua ti mawa. E bi kodro ni na ya ti du. Fadeso gi ambeni azo ti kodro wande laa aga titene a aider e encore. Ala peut ti aider e tongana so e wani e ye ti aider tere ti e ape. Ayeke gi ambeni azo ti kodro wande si ala yeke ga si ala yeke mu mosoro ti e na maboko ti e ndali ti e. Parce que e so e ye tënë ti pouvoir so, e gue e mu asioni azo so kâ e ga na ni. Tongana e mu mbata ti gbia ni awe, si e yeke na manière titene e mu na ala nginza ape, titene e futa ala ape, a iri ala tene ala yeke amercenaire. Mais ala li gbia na kodro ti e. Ala li gbia. Ala li gbia na kodro. Ala laa fadeso ala yeke sara contravention. Ala laa fadeso ayeke za barrière na lege na place ti aturugu. Ala laa fadeso ambeni ayeke na ya ti gouvernement. Ala laa fadeso ambeni aga chef ti arégion militaire. Ambeni fadeso ala yeke ga conseiller ti aprésident na conseiller ti apremier ministre. Ndali ti nyen? Parce que ala so na ambi so e yeke na ndö ti pouvoir ni so, e ye gi pouvoir ti bozo ti e, e ye gi pouvoir ti afamille ti e, titene e gue titene e sara élection titene amu adéputé so ayeke gi afamille ti e laa si e yeke tricher ngbi, e yeke za ala na ya ni kâ. Ala baa gi ye so asara si kodro abuba. Ayeke ndali ti asioni akpale so kue so laa si mbi Fidèle Gouandjika, mbi so kue, mbi yeke na ya ti milieu ti azo so abuba kodro so. Mbi tene ah ah, e buba ni ahon ndo ni awe. Mais e peut ti duti gi tongaso titene e continuer titene e baa ambeni abuba. Fade amolenge ti ya ti e ayeke sara ande na kodro ni tongana nyen? Parce que kekereke so, fade amolenge ti Cameroun ahinga mbeti ngangu mingi, ala ga ti mu kodro na maboko ti e awe. Ayeke mu kodro na lege ti kua. Fade amolenge ti Tchad aga ti mu kodro na maboko ti e. Fade azo ti Congo Brazzaville, Congo démocratique, ala so ayeke nduru na tere ti ge so, ala ga ti mu kodro awe. Baa angombe ayeke londo na Soudan, na Soudan du Sud, ayeke li na e ge. Agi so titene amu kodro na ti ti e laa. A-américain aga lani atene ala gue na mbage ti a-ita ti e ti Haut-Mbomou kâ titene abaa lege ti ala na mbage ti place so Kony ayeke daa. Ti baa lege ni, kanda ala ga na mbeni agenda ti ala nde ti gi titene amu ambeni amara so ayeke na mbage ti Ouganda titene aga augmenter na population ti e. Hein? Mo baa aye so kue si e sara ni ti sioni ndali ti kodro ni laa mbi Fidèle Gouandjika. Mbi so kue mbi yeke na milieu ti azo so abuba kodro so. Mbi tene mbi peut ti za tongaso pepe. Il faut mbi tene tënë ni. So ayeke péché so mbi sara. Au lieu titene mbi gue na devant ti mon père, au lieu titene mbi gue na devant ti pasteur, titene mbi tene na amon père na apasteur na ya ti kubu ti ala, mbi ga mbi tene na ala apeuple, apeuple souverain. Mbi ga mbi kuku na gbe ti ala, mbi fa sioni so kue e sara. Si mbi sara na ya ti kota buku use. Kozo buku ni atene, nous avons détruit ce pays. So aye titene atene e laa wani e buba kodro ni. Na ya ti buku so e na li pika patara mingi. Mbi tene tënë na ndö ti aye so oko oko apasse na ya ti kodro so depuis temps ti Bokassa so mbi, le ti mbi ahan ti mbi depuis awe. Mbi yeke daa. Mbi yeke na peko ti Bokassa, mbi yeke na peko ti Kolingba, mbi yeke na peko ti Dacko, mbi yeke na peko ti Patassé, mbi yeke na peko ti Bozizé, mbi yeke na peko ti Djotodia, mbi yeke na peko ti Samba-Panza. Fadeso mbi yeke na peko ti Touadéra. Mbi baa ye mingi. Fade mbi kanga yanga ti mbi, mbi peut ti kanga yanga ti mbi ape. Ni laa mbi mu, mbi tene courage. Mot ni ayeke courage ape. Parce que tënë so mbi tene so, mbi peut ti wara kuâ. Ambeni azo apeut ti sara ngonzo afâ mbi. Ambeni azo ti kota kodro, tongana akodro ti a-États-Unis, a-France, a-Italie, a-Union européenne, ala peut ti fâ mbi. Parce que tënë so mbi tene so ayeke ngangu mingi. Tënë so ague jusqu'à na ya ti akota atribunaux. Même na atribunaux ti Bangui, na acour pénale spéciale ti Bangui, na CPI, tout. Atënë ti mbi so mbi tene so, ala mu ni. A iri mbi déjà, a mä mbi lege use awe, na ndö ti tënë so mbi ke honde ni na ala ape. Donc ayeke si mbi tene non, mbi peut ti tene mbi zia tënë so tongaso ape. Si mbi sara duku so oko so, si mbi tene na ala. Atënë so mbi tene na ala kue so, ayeke na ndö ti Facebook, na ndö ti page ti mbi, ayeke na ndö ti YouTube so ayeke droit ti mbi éternel. Ambeni azo alondo ti sara aclé USB na ni. Ambeni asara DVD na ni. Mbi mu na ala autorisation. Mbi tene mbi hunda droit wala nyen na ndö ni ape. Ala sara ti be ti ala titene azo awara. Ngia ayeke na be ti mbi so amu ya ti Centrafrique mobimba. Amu ya ti Bangui, ya ti akete kodro, na Bambari, na Vakaga, na Ouaka, na Kémo, na Nana-Gribizi, Ombella-M'Poko. Ya ti akete akodro ti e kue, ala yeke na ni. Si fadeso ambeni azo na France, tongana mademoiselle Ngola Ramadan, lo kue lo londo titene lo sara ambeni a-émission na ndö ni so lo ke fâ ya ni kete kete titene azo adiko. Si na mbage ti Cameroun, akota da ti Nzapa, ala mu ni, ala sara na ndö ti DVD. Si mo ga ti baa na mbage ti Arabie, azo ti Al Jazeera so ayeke mbeni chaîne, ala traduire ni na arabe, ayeke fa ni, ayeke fa atene molenge ti kodro so iri lo ayeke Ngouandjika, mais lo yeke activiste. Al Jazeera ayeke fa ni. Mbeni ita ti e so lo yeke na Tchad, lo yeke ti nationalité tchadienne, ti ambage ti Sarh kâ so lo sara kua na Al Jazeera. Lo hinga yanga ti sango pendere, lo laa lo yeke traduire ni kâ. So ayeke duku ni oko laa, e na ala e sara ni. Et puis ala baa tënë so mbi tene daa. Duku ni use atene l'héritage de Forum de Bangui. So alondo na temps ti Samba-Panza ngbii si Touadéra aga mu pouvoir. Mbi fa tënë na ndö ni, ala kue ala baa ni. E gue ngbii e hunzi. Si fadeso e mu atravaux dirigés. Travaux dirigés ayeke aquestion so ala yeke poser na mbi na le ti mbeti si mbi baa ni ngbii, mbi gi a-information si mbi yeke kiri na peko ni na ala. E peut ti continuer gi tongaso pepe. Laso e yeke na le 30 septembre 2020. Ayeke tanga ti cours magistral ni laa mbi yeke sara na ala laso so. Parce que kekereke ayeke le 1er octobre. Mois ti octobre ayeke mois ti convocation ti corps électoral. So pré-campagne ayeke londo. Mbi lingbi encore titene mbi sara duku ti mbi so ape. Ndali titene mbi mu part ti mbeni zo si mbi yeke contre mbeni zo pepe. Campagne aga ti londo awe. Il faut e zia azo so ague ti dengo gaba ti ga gbia ti kodro wala ti ga député na Assemblée nationale. Si tongana Nzapa amu ngangu na fini exécutif so e yeke baa ande sese ande na le 30 mars 2021, fade na ya ti 2021, e yeke kiri ti sara acours magistraux so, et puis na atravaux dirigés titene e pusu fini gouvernement ni so titene lo respecter mama ndia, et puis lo sara rapidement ye so a iri atene élection municipale titene amu encore azo gi na décret si anommé ala si ala ga aprésident ti délégation ti aville oko oko pepe. Si tongana moyen ayeke nga na État ni, fade lo yeke sara élection sénatoriale. Si tongaso Assemblée ti e, tongana ala sara mbeni ye ngbii, ala baa ndia ni kue awe, atokua nga na azo ti Sénat titene ala baa ndo na nzoni mbirimbiri si e wara nzoni loi. Baa e yeke na Conseil économique. Normalement aloi so kue ayeke sara so abaa tënë ti social, anyen so, adoit titene tongana Assemblée nationale abaa lege ni, avant titene asi na Assemblée, gouvernement adoit ti tokua ni na Conseil économique et social. Titene ala baa ni ngbii, ala kue amu avis ti ala daa awe si apeut ti hon na devant. Mais so e de titene démocratie ni ade ti li ngangu ape. Baa aye so e ota e sara so laa. Kota ngia ayeke na be ti mbi. Parce que na ya ti lisoro so mbi na ala mbi pika, amu occasion na a-Centrafricain ti koli na ti wali, wala ti wali na ti wali, wala ti koli na ti koli, titene ala sara échange entre ala. Na ya ti tënë so mbi yeke tene, ala yeke poser a-question gi entre ala kâ. Parce que question so ala poser na mbi asara gi na le ti mbeti, et puis mbi yeke diko na ala ni pokoni, e yeke sara nga discussion pepe. Hein? Ayeke gi tongana mbeni sorte ti monologue. Ala poser question na mbi awe, mbi répondre na ala, et puis ala peut encore titene ala contredire mbi si e tene tënë ni ape. Mais nzoni ye so ayeke mingi entre ala kâ, parce que ala yeke azo ti hingango mbeti, parce que ala yeke anzoni molenge, parce que ala yeke azo so tënë ti kodro ni ason ala. Et puis tënë so mbi tene na ala, mbi tene gi na yanga ti kodro, na yanga ti kodro ti e. E wani entre e ma. Hein? Mais entre ala, ala yeke échanger na français, ambeni ayeke tene na sango, so ayeke bien, so ayeke échange so ala yeke sara entre ala kâ laa. Et puis mbi yeke diko ni, mbi yeke mu lango use, lango ota, mbi yeke diko, mbi baa anzere mingi. Ye so aussi, vundu so agbu be ti mbi, parce que e na ala e yeke na le ti écran ni titene e discuter, so atene na yanga ti munzu de manière contradictoire ape. Ala baa ti so amu mbi vundu kete laa. Ni laa mbi tene cours ni ahunzi awe. Mais mbi ngba toujours na disposition ti ala acentrafricain. Tongana mbeni émission so ayeke za gouvernement, ayeke za opposition, ou ayeke za société civile, tongana ambeni émission tongana aPatara ti Ndeke Luka so, fade mbi yeke retransmettre ni na ala en direct titene ala ma, parce que ti so ni so ayeke idée contradictoire. Ayeke azo ota, osio ayeke ga si ala yeke tene tënë titene ala a-auditeur, apeuple souverain, ala ma wala tënë wa laa ayeke na ya ni ayeke nzoni titene ala penser ti lekengo kodro tongana so ala ye ande ti tene kekereke wala ala ye ti ga député, wala kekereke ala ye ti ga président, wala ala ye ti ga ministre, wala ala ye ti ga homme politique, wala ala ye ti ga homme d'affaires. Fade ala yeke baa mara ti a-émission contradictoire so titene aforger hingango ndo ti ala, aforger conviction ti ala. Ti so ni so mbi yeke za pepe. Parce que mbi yeke tene na ala, mbi tene mois ti octobre so pré-campagne ayeke londo. Mbi Fidèle Ngouandjika, mbi na Faustin Archange Touadéra, e signé contrat. E signé contrat titene lani e na lo e gouverner kodro ni. Contrat so e na lo e signé so, e yeke mingi daa. Ayeke tongana ita ti e Martin Ziguélé so lo zi tere ti lo si fa so lo ga candidat awe. Ayeke tongana ita ti e Djimassé Marcel. Ayeke tongana a-ita ti e ambeni acandidat, so lani a iri e atene e yeke a-0 %. E na e kue e bungbi tere ti e, e yeke 22, e signé contrat na Touadéra. Fafadeso encore ambeni agba ti aparti so ala bungbi na ya ti mbeni coalition so a iri atene Be Oko, ala kue ala signé contrat na Touadéra. Donc mbi yeke ti mbi na ya ti camp ti Touadéra à partir ti demain. Tongana mbi yeke na ya ti camp ti Touadéra, mbi peut encore titene mbi ga mbi tene tënë na ala ti sara acours magistraux titene atënë ti kodro, ye so e doit ti sara ande. Mbi tene so fade tënë ni mingi mbi yeke gue gi na mbage ti Touadéra. Donc ayeke nzoni mbi za lege ti cours ni titene na octobre so tongana e commencer na pré-campagne ngbii si campagne aga, fade tënë so mbi yeke tene, mbi yeke tene gi ndali ti nzoni poroso ti kua ti Touadéra. Ni laa mbi tene na ala titene e na ala e ma tere biani. Mais a-émission tongana aPatara na ambeni a-émission so ayeke passé na ndö ti achaîne nationale so ayeke gi mbi oko ape, parce que e yeke du ande mingi, a-idée ni ayeke nde nde nde. Si fade e peut titene e tene tënë, ala wani ala yeke juger. Ni laa mbi ye ti mu na ala merci. Merci mingi na ala aita ti mbi acentrafricaine na acentrafricain. Ambeni atene tënë ti mbana, gi tënë laa ayeke démocratie. Ambeni atene nzoni tënë mingi. Ambeni azonga ndo. Mbi kue yanga ti mbi ayeke sioni. Mbi kue mbi zonga ndo. Mais e zonga tere, e tene atënë so ason e, mais e ngba toujours ita. Babâ oko, mama oko. Babâ ti e na mama ti e ayeke République centrafricaine. So ayeke kodro ti e laa. Même mo yeke na ndo wa, mo yeke na ndo wa, gi kodro ti e laa ayeke République centrafricaine. Ala baa atiri, azonga so e a-homme politique, e wara tere, e zonga tere ngbii na Patara, e zonga tere ngbii, ou e tene atënë ti ngangu, ou e tene tënë contre les autres so, e tene tënë contre COD 19, COD 2020, e tene tënë contre FARE 2011. Entre e, mo ga ti ma e mo tene ayi, ala so vraiment, ala yeke zi poing fafadeso, sans nene goro si ayeke londo. Mais atënë so tongana e tene kue awe, na poko ti a-émission ni, na poko ti aréunion ni, e sigi e yeke bara tere. E tene bon, e wara tere na dimanche ti poko ou samedi ti poko titene e pika Patara. Ayeke tongana amatch ti football. Asupporter ti Tempête ayeke na tribune gauche, asupporter ti Olympique ayeke na tribune droite. Mais ala yeke dekongo, ayeke zonga ndo, ala yeke zo kue asupporter équipe ti lo na ya ti kota chauvinisme. Ajoueur ni kâ ala yeke do tere, ala peut même ti blesser, ambeni ayeke mu coup de tête na mba ti ala. Hein? Ayeke do angbongo, angbota, 5 minutes de ngbota. Mais tongana arbitre central asiffler fin awe. Oh, ambeni ayeke mu maillot ayeke changer, ala yeke gbo tere, ala yeke embrasser tere. Baa, politique so e doit ti sara ayeke tongaso. Il faut e za politique ti fango zo. E za politique ti chasse à la sorcière. Titene e gbo zo tongaso e fâ lo. Parce que mo fâ zo laso so, ayeke son afamille ti lo, ayeke son a-ata ti lo. Vengeance ayeke ngba na ya ti ala. Tongana justice asara kua ape so, ayeke ga vengeance personnelle, extrajudiciaire. Et puis so laa si ayeke buba kodro. Ni laa mbi tene na ala so, mbi ti li na ya ni ape titene mbi attaquer mbeni mbage tongaso wala mbi attaquer mbeni mbage tongaso ape. Mo baa, grâce na ala, grâce na yanga ti sango so e tene, azo so abaa par exemple émission so na acours magistraux so, ala gue jusqu'à ahon 3000 en direct. So ayeke mbeni kota record na ya ti kodro ti e. Hein? Kota record titene azo aga ti ma tënë ti kodro ti ala. Ça veut dire que tënë ti kodro ni vraiment agbo be ti acentrafricain. Hein? Agbo be ti ala parce que e tene na yanga ti sango, e tene na yanga ti kodro. Si ala ma, ali na ya ti mê ti ala, ali na ya ti li ti ala, parce que yanga ti kodro ti ala. Baa ala so ayeke na Bangladesh, tongana ala ma na yanga ti sango tongaso, ala gari daa, ala yeke baa so, azo so ayeke na tere ti ala ma sango ape atene. Mais tënë ti ala azo atene so, atene ah, baa mbeni molenge ti kodro laa. Ala so kozo, ala yeke na ndö ti kodro ni, ala buba kodro ni mingi so, laa lo ga titene péché ti lo si e yeke ma so. Ala so ayeke na Japon, na Chine, ayeke ma. Ala so ayeke na France ayeke ma. Ala so ayeke na États-Unis, na Baltimore, wala na Washington, wala na Chicago, wala na New Jersey. Ala denge mê ti ala ti ma. Hein? So ayeke nzoni mingi. Me ngba titene mbi baa ni, mbi gue de temps en temps, mbi yeke vérifier ti baa wala azo angba ti baa. Azo angba ti baa mingi. Ambeni ague ngbii asi 40 000 vues. So ayeke nzoni mingi. Ni laa mbi tene na ala a-ita ti mbi. Baa laso ala ga hon 320. Mbi yeke na mbeni réponse ti kiri na ala na ndö ti ngbele question ti ala ape. A-question so kue ala posé na mbi so, réponse ni ayeke na ya ti a-cours magistraux so mbi sara, mbi asara laso i na ala kue wala nze ota wala nze osio so. Tongana ala gue ala baa ni gi yeke na yeke na yeke, fade ala yeke wara aréponse ti ala daa. Mbi tene na ala fade na mercredi so ahon lani kâ awe. Mbi tene livre ni ayeke sigi ande. Mais mbi peut ti sigi na livre ni fafa so ape, parce que ayeke gêner azo so na pouvoir actuellement. Ayeke gêner azo so agi ti ga président. Ayeke gêner ambeni amolenge ti azo. Donc livre ni ayeke gêner ambeni apuissance occidentale. Hein? Apeut ti gêner aussi ambeni apuissance africaine. Mbi ayeke zo, mbi yeke comprendre que atënë so mbi tene so ayeke kete tënë ape, ayeke ngangu tënë. Tongana mo zo so si na ya ti acours magistraux so mbi sara so, si ambeni atënë ni aso mo ngangu, ablessé mo, mbi kuku na gbe ti mo titene mbi hunda mo pardon. Mbi tene tënë ti mvene ape. Atënë so kue mbi tene so, mbeni zo aga titene acontredire mbi na poko ni pepe. Tënë laa mbi tene so. Mbi hunda pardon na azo so ala pense que na ya ti cours magistraux so mbi blessé ala, mbi hunda ala pardon. Voilà. Mais ambeni aye so en dehors ti cours magistraux, si vie ti mbi na ndö ti réseaux sociaux, ti so mo zonga mbi si mbi zonga mo so, so ayeke match nul laa. So mbi peut ti tene tënë ti pardon wala nyen kirikiri ape. Voilà. Mais gi na ya ti cours magistraux so, tongana mo so mbi blessé mo, mbi hunda na mo pardon. Mbi hunda na mo kangango be. Ala ma wa a-ita ti mbi. Baa tënë so mbi Fidèle Gouandjika, le roi de Teka Motege, so azo laa aza na li ti mbi, mbi ye poko ni. Mbi Fidèle Gouandjika, le plus grand voleur de la République centrafricaine. So azo aza na li ti mbi, mbi yeda yengo. Mbi Fidèle Gouandjika, le griot de tous les régimes, le roi des griots. Azo aza na li ti mbi, mbi yeda yengo. Mbi Fidèle Gouandjika, mo so mbi yeke te kobe ngangu mingi, ti so ayeke ti lo vérité. Mbi yeke trois fois champion national ti gastronomie et une fois vice-champion d'Europe ti tengo kobe. So mo te mbi ahon 5, 6 kilos. So mbi yeke na lege ni, mbi yeke ngangu vainqueur. Azo ahe mbi na so, so abaa gi ala, mbi ye gi da yengo. Mbi yeke centrafricain. Mbi yeke fier ti nationalité ti mbi. Mbi yeke gi na nationalité oko. Oko. So ayeke nationalité centrafricaine. C'est vrai, adu mbi na la France. Adu mbi avant indépendance. Ayeke la France laa ayeke na li ni. E yeke he hymne national ti la France lani, hein? Mais l'heure so tongana e ga indépendant awe, e na ti awe. Zo oko oko angba na nationalité ti kodro ti lo. Mais mbi peut ti tene mbi yeke na nationalité française parce que baba ti mbi ayeke français. Lo na carte d'identité nationale française. Mbi yeke na a-extrait d'acte de naissance so asara daa nationalité française. Ti Oubangui-Chari wala ti nyen so pepe. Taa extrait ni so mbi hunda na Nantes, atokua na mbi ngbera ni so mbi mu mbi gue na tribunal ti Raincy, hein, na 1986, na France ka, na mbi ngba ti lango na 9-3, na Montfermeil, les Bosquets. Mbi mu mbeti so mbi gue ni ka so, ala mu na mbi taa certificat de nationalité française. Mbi yeke na ni. Mais mbeti so la oko atene bon, il faut mbi mu ni comme mbi gue na Raincy laa amu na mbi so, atene mbi gue na juge, mu mbeni juge, gue si ka titene mbi sara aformalité titene amu na mbi ambeti na acarte d'identité na anyen ni kue. Jusqu'à laso mbi sara ape. Certificat ni angba na mbi. Mbi yeke na carte de séjour ti Roumanie. Donc wali ti mbi ayeke roumaine, amolenge ti mbi ayeke roumain. Donc mbi yeke parent ti acitoyen ti Union européenne. Mbi na ya ti akodro ni so sans visa. Ni laa mbi gue ti mbi na ya ti akodro ni so sans visa. Ti hunzingo na ni na mbai ti mbi na ala laso so, fade mbi yeke tene na ala mbeni kete lisoro na ndö ti vie ti mbi. So voilà, en 10, 15 minutes titene e clôturer ni. Kete lisoro na ndö ti vie ti mbi so mbi yeke entre 5 ans na 9 ans. Entre 5 et 9 ans. Babâ ti mbi ayeke militaire français. Mbi tene fade ge nationalité française. Lo sara deuxième guerre mondiale. Bon, mama ti mbi ayeke ti lo, iri ti babâ ti mbi ayeke François Gouandjika, matricule 4225, ti BM2, bataillon de marche de l'Oubangui numéro 2. Iri ti mama ti mbi ayeke Alice Yves. Yves ni ayeke nom ti lo, prénom ti lo ayeke Alice. Lo yeke de nationalité belge. Donc lo zo ti actuel Congo démocratique, de nationalité belge. Voilà. Bon, babâ ti mbi amarié na lo. Fadeso a-ita ti babâ ti mbi ti wali amu iri, azia na li ti lo, atene iri ti lo Semate. Et puis amu mbeni iri encore ti azo ti Damara so ti mbage ti amalingapo Umba so, akpa iri ti aBanda, azia na li ti lo, atene Bikuzu, atene wala molenge ti kua. Amu ni azia na li ti lo. Mais iri ti lo ayeke Yves Alice. Lo kue lo yeke na mbeti ti lo so lo de nationalité belge. Tënë so mbi ye ti tene na ala so ayeke tënë ti nationalité, tiri ti nationalité so mbi hinga ni na ya ti da ti mbi propre. So tongana babâ ti mbi na mama ti mbi aga ti papa, c'est-à-dire apapa ti tiri ape, ti gingo yanga, babâ ti mbi atene ni yeke français, hein? Ni gue ni tiri guerre na France, hein? Si ni ga si lo, mama ti mbi so, ala fâ ngu na mbage ti Zongo, hein? Avant titene ni gue na guerre so, ala fâ ngu na mbage ti Zongo, si lo, ni wara lo, si ni na lo e marié. Hein? Lo yeke wali ti ni so, ni mu lo na mbage ti Bimbo, si e marié. Si mama ti mbi abaa lo ngbii atene, mais François, mo so mo si na France ni na ndo wa? Zo so ague na France ngbii aga akpo gi da ti pere si alango daa? Mo gue gi na Brazzaville ge, hein? Ala gue afâ yaka ti ahévéa, asara kua ti ngamba ngbii. Mo ga mo tene mo londo na France, hein? Ni yeke belge, hein? Ni so kodro ti ni ayeke royaume. Kodro ti ni ahon la France, kodro ti ni ahon ndo so tout, hein? Ni yeke belge. Il faut mo gi ti tene mo futi li ti amolenge ti ni ape, hein? Si babâ tene lo, est-ce que gi lo oko laa lo dü molenge ni? Hein? Mama tene lo, mo François, yanga ti mo so yeke senge senge ni, na ni yeke wali. Bon, est-ce que amolenge ni, baa ala mbirimbiri, est-ce que ala kpa mo? Mo baa gingo yanga. So tënë ti nationalité alondo. Fadeso mbi londo si mbi gue mbi sara ngia ti pikango bi. Si na ambeni zo e tiri kâ so, mbi pika lo, mbi kinda ala kâ, wala ala kinda mbi. Bon, ou mbi na ala londo peko ni apensé tomba mbi so, mo baa mbi mu loro awe. Mama ti mbi abaa mbi kâ so, oh, Fidèle, molenge ti mbi o. Mbi kpe mbi so, rrrr. Mama gbu mbi ya ti maboko lo so, ague mbi kâ ayeke sukula mbi so. Atanga ti amama ti ambeni amolenge ni so ala ga nduru na tere ti da so, ala commencé ti provoquer mama ti mbi awe. Hein? Atene, baa Mono, hein, lo yeke Mono. Mo baa tënë ti nationalité. Parce que mama ti mbi ayeke zo ti Congo belge, ala commencé ti gi yanga lo. Oh, lo yeke Mono, hein, ayeke commencé ti he bia. Iya, iya, ee, Mono Libenge. Iya, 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 ee, Mono Libenge. Ah! Ti gi yanga ti mama ti mbi laa. Mama ti mbi abaa ala atene baa ala. Hein? Ala so laa si laso, hein? Kodro aga indépendant awe. Si ala londo ti tene tënë na ni Alisa, hein? Ni Alisa so, ni yeke wali ti turugu. Koli ti ni ague na France. Ague atiri kâ ka famu ti ngbe aga lani ge so. L'heure so lo ga si lo lï na ya ti lamirisi. Lamirisi ni so ayeke milice ti temps ti acolon lani so alondo na guerre na aga awe so laa. Lo lï na ya ti la milice, hein? Amolenge ti mbi so, ala awali so, ala so ala tene ala yeke azo ti Ubangi Shari, angbâ. Hein? Ala laa ayeke yo amolenge ti mbi na peko. Ni yeke wali ti turugu. Ala laa ayeke balayer ya ti da ti ni. Ala yeke sukula abongo ti ni. Fadeso, hein? Indépendance aga awe. Ala ga ti zonga ni Alisa so. Atene ni yeke Mono, hein? Mais ala sara kua ti ngbâ na ni Mono, hein? Babâ ti ni, koli ti ni François ayeke munzu, koli ti ni ague atiri guerre na la France. Babâ ti mbi agaré na coin kâ atene, oh, Alisa, ka mo tene, oh, mbi gue mbi ngba gi na Brazzaville, mbi gue mbi sara gi kua ti ngamba, et puis laso tongana mo na amba ti mo commencé papa awe, mo tene mbi gue na la France laa mbi ga. Hein? Atene, oh, François, zia tënë ti mo so kâ, so ni tene tënë na angbâ so, ngbâ ti Ubangi Shari so, laso dépendant aga awe, amunzu atene, rassemblement nyen, crapaud abandonné, atene RCA, rassemblement des crapauds abandonnés. Acrapaud abandonné aga ti tene tënë na Alisa, atene ni yeke Mono. Hein? Est-ce que ala hinga hymne national ti kodro ti ala? Hein? Bon, babâ atene, bon, Alisa o, mo he hymne national ti kodro ti mo ni e ma. Alisa atene non. Mo he ti mo kozo. He hymne national ti kodro ti mo. Fade ni yeke he ti ni na mo aussi. Allez, babâ atene, allez, Fidèle, Clément, Marceline, a-ita ti mbi ni laa. Ala ga duti ge. Ni fa na ala hymne national ti kodro ti ala. Ni yeke fa na ala. Hein? Ayeke ti so si aBoganda na ambeni azo ague ayeke fa na ala kâ atene o kodro ti e, o Centrafrique, nzoni kodro ti e so ni laa ape. Baa, hymne national ti ala laa, ala duti kpo ni fa na ala. Hein? Allez, babâ aga commencé entonner. Allons les enfants de la patrie, les jours de gloire j'est arrivé, contre nous. Tënë encore ayeke ape. Aga gi contre nous so, gi an, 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 an. Travaillant. Les enfants de la patrie. Ouh! Baa hymne national so, babâ ni acommencé fa ni so. Atene allez, Fidèle répète. Allons les enfants de la patrie, le jour de gloire j'est arrivé. Ah! Hein? Mama abaa lo so ahe ngia ngbii. Bon, e hinga ti e ape. E garé so e yeke ma lo awe. Afa so atene deuxième hymne national ti la France atene. So ayeke hymne national gi droit so ayeke he gi na De Gaulle awe. Atene, gloire, gloire à De Gaulle, gloire, gloire à De Gaulle, à De Gaulle, gloire, gloire à De Gaulle, gloire à De Gaulle. Le général de Gaulle avait 5 millions soldats. Le général de Gaulle avait 5 millions soldats. Le général de Gaulle cherchait 5 millions soldats et cherchait pour gagner. Oh, oh, ah, ah. Bia so mama ndo so atene biani deuxième hymne national ti la France laa. Ti les enfants de la patrie j'est arrivé ni so, ayeke ti so l'heure so acommencé, zo kue luti gi garde-à-vous, ayo drapeau na nduzu. Fadeso atene bon allez, mama ti mbi o, lo he ti lo hymne national ti kodro ti lo ni baa. Ah! E kue e duti gi kpo so. Allez, kanda ala nyon mbeni kete argue ti ala. Mo hinga argue ni ayeke kete ngbako so. Ala après mene ni so asongo so. Fadeso mama alondo façon ti lo awe. Atene: Tema congolais, puna na biso, puna bosoni, tosembola, bilengi be, jeune Congo, et pour les bons d'un pays d'un Congolais, Congo, Congolais, Congo en avant, Congo, Congolais, Congo, limesa kerte no solidarité, Congolais. Gi bia so laa. Bia so mama he da so. Ah. Aga mbeni ti ngangu. Hymne national ti Congo ape. Hein? Atene ala duti kpo encore. Ni he ni. Hein? Parce que François Ngouandjika, mo ga ti he bia ti amunzu kâ. Hein? Mo ga so ayeke bia ti amunzu ti ngba na ti ala général de Gaulle chercher 5 millions de soldats ou les enfants de la patrie le jour de gloire j'ai arrivé so ayeke kodro ti amunzu ti ngba laa. Hein? Mais Ngouandjika, e yeke na ya ti indépendant déjà awe. E ga indépendant, il faut mo fa gi hymne national ti kodro na amolenge si ala ma. Mama tene Fidèle, Clément, Marceline, baa ala ma gi hymne national ti kodro ti ni Congo belge. E tene mama mo he encore. Allez, mama yoro yanga ti lo daa. Tema congolais, puna na biso, puna bosoni, tosembola bilengi be, joli Congo, et pour le bon da pays da congolais, Congo, congolais, Congo, congolais, Congo limesa kerte no solidarité congolais. Komono ti pusani, afato ti pusani, bato toki bongi be. Tosembola na liboso na biso congolais. Ah! Mo baa, donc e ti amolenge so, mama he ni so, wala yanga ti français laa, wala yanga ti kikongi laa, wala yanga ti manga laa. Bon, e hinga ti e ape. Hein? So baba he so, wala he na yanga ti français, wala he na yanga ti gaulois, e hinga ti e ape. Attention actuellement, mo fa hymne national na amolenge ti CP, CP2, C1 so, ala he, mais ala hinga ya ti ape, ti ala gi tënë gi kri, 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 kri. Hein, na ya ni, mais gi son ni laa si mo ma. Hein? Baa, tënë ti mara so achauffer na ya ti famille ti mbi lani, si baba atene ni ti ni français, lo fa hymne national ti la France, mama atene ni ti ni Congo belge, lo fa ti Congo belge so. Baa ni laa angba na ya ti li ti mbi jusqu'à laso, si mbi kiri mbi tene na ala so. Wala atënë ni so, ni laa version ni laa, e hinga ape me, gi tënë so lani, si e so si lani ababa ti e na mama ti e afa ni na molenge si e hinga laa. Donc, tënë ti nationalité so, ayeke ngangu tënë aita ti mbi. Tënë ti nationalité ayeke ngangu. Il faut e acentrafricain e gbo nationalité ti e ngangu. Il faut azo so ayeke commande e, ala so ayeke na ndö ti kodro wala président na a-institution so kue ayeke na gbe ti lo. Il faut ala sara kue titene e salir nationalité ti kodro ti e ape. Ayeke ye so oko Nzapa amu na e titene e bata na tere ti e laa. Titene amu ambeni asaleté azo, amu ambeni azo so e hinga place so, ndo so ala londo daa ape. Ala ga, allez, ndali ti nginza, wala ndali ti pouvoir, wala ndali ti nyen. Amu nationalité, amu gi tongaso. Nationalité so ayeke sara enquête de moralité. Ayeke sara ye ngbi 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 si aga ti mu na mo. Hein? So ahinga atene baa mo mérité. Hein? Tongana mo mérité ape, fade apeut titene azi ni na maboko ti mo yamba. Hein? Mais ti zingo ni, il faut aprocédure ni ayeke daa. Fade ayeke mu lege ti ngbanga, ayeke baa tënë ni na ajuge, lo so si lo yeke na nationalité ni so, lo kue lo yeke mu avocat, fade ala kue ayeke discuter ngbii, fade gbia ti kodro ayeke mu décret titene ayeda titene lo bata nationalité ni ou ake titene lo perdre nationalité ni. Baa, gi na ndö ti kete mbai so mbi baa na mbage ti babâ ti mbi na mama ti mbi so, ala yeke zo ti kodro nde nde si ala mu tere ala ga nyama oko. Me na ya ti nyama oko so ala ngba ti tiri, zo oko atene nzoni tënë ti kodro ti lo ti origine. Oko na oko si e amolenge ni e ma na ya ni si e yeke vivre na ni so. Nzapa abata acentrafricain, Nzapa abata acentrafricaine. Pardon, ala kpe kobela ti COVID-19. Pardon, ala kpe kobela ti sida. Ala pete abombe so na ya ti da ti ala ndali titene angungu ti bi ate amolenge ti ala ou ate ala wani si ala wara paludisme ape. So kue so ayeke amalade so afâ e mingi. Mais coronavirus afâ e ngangu ape. Mais sida afâ e mingi, paludisme afâ e mingi, diabète afâ e mingi. Acancer de sein so afâ awali ti e ngangu mingi, e hinga ape. O huzu, o atoro laa aga teme ti lo na bi. Aye mingi. Amaladie ti fou ayeke sara azo ngangu. Parfois mbeni ayeke lo so lo sara nga kua ti nginza mbii, lo gagné nginza mbii, lo sigi retraite awe. Nginza ti retraite ni alingbi ape. Ma e baa so lo yeke na ndö ti lege, lo komanse ti ronflé manga, fermeture ti lo afâ. Baa ayeke gi amara ti aye so tout so. Il faut e préserver tere ti e titene e ngba na ngangu ti tere ti e kue si amolenge ti ya ti e na ya ti cadre ti nouvel ordre centrafricain asara si kodro ti e aga nzoni, azo kue awara nzerengo le ti kobe ti kodro ni ate. Parce que tiringo ndali ti kodro so ayeke tongana mbeni kota keke so e gi manière ti zi ni titene e lu. Mbi mo lu so aracine ti keke ni asi, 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 mo peut ti te ape. Mais keke ni asigi mbii, ale ni anzere. Mo fâ le ni mo te so anzere. Me mo tene oui. Baa mo sara kua ngangu, mo wara le ti keke ni, mo na afamille kue ala te na ya ti république oko titene e duti na siriri. Nzapa abata ala na mois so ayeke ga ayeke mois électoral, e yeke li na ya ti élection, e hunda si Nzapa abata kodro ti e, e kue e mu prière ngangu titene azo so ala yeke na sioni be si ala ga na kua ti sioni be ti ala titene ala buba kodro. Zia si Nzapa azi sioni be so na be ti ala, e na ala kue e gue na élection, zo so agagné aga président, zo so agagné si aga député, e bongbi oko e leke kodro. Vivement le nouvel ordre centrafricain, je vous embrasse tous, au revoir et à l'année prochaine pour les cours magistraux et chaque samedi pour les patara. Ti patara ni, même si mbi yeke invité ape, toujours mbi yeke tokua ni na ala en direct. Ambeni akota événement politique ayeke daa si mbi yeke daa, fani mbi yeke tokua ni na ala na direct ti ala baa. Au revoir. Merci. Au revoir. Merci na Kerni, merci, merci mingi, merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain, merci, merci, merci. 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 Passez une merveilleuse nuit. Merci. Merci beaucoup. Merci. Merci. Au revoir. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.